Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. August shata praw 2 ya, lamu kap shata Shangan ta praw 9 ya, sap baw un shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tishna tang madun sa wa sana re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap KIA masat 9 taba Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hte Tawng Hkyu mare hku htu shadut lung wa ai, Tam Ma 33 kata na Myen Hpyen Gumshem dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni, August shata praw 2 ya jahpawt, hkying 8 chyen AM aten daram kaw nna Sharawhka mare, Lagat kawng kaw laja lana gasat poi byin ai lam nga ai re. Gasat kalam majan byin ai aten, Hpakan Tam Ma kawng kaw nna mung, gasat kalam majan byin ai shara makau grup yin de, 81 mama si, 25 lang gap bang ai lam, hpyen n-gun kaba hte, lagaw lam lung wa nna, sanat kaji, sanat kaba ni hte, gap gasat, htu shadut lung wa ai lam ni a majaw, gasat poi byin ai Sharawhka mare, KIA Lagat kawng shagip hpe, hkying 8 manit 50 AM aten hta, gan yen kau da sai lam nga ai re. KIA Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni gan yen kau da ai shagip hpe matut n di htim gasat nga ding yang re hte, Seng Tawng Yuma Ever Win Gumli dingsa kaw rawng nga ai Myen Hpyen Gumshem dap ni mung, Sharawhka gasat kalam majan byin ai shara de, laknak kaba gap garum ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Yuma mare makau grup yin kaw mung sanat kaji kaba gap shangoi ai lam ni nga ai re hpe shawng lam shi sawk ni shana wa ai re. Ya jan gasat kalam majan laja lana byin wa ai majaw, San Chyoi mare, Sharawhka mare, Myaphyu mare hkan na mung shawa ni, hpyen gan koi yen na matu seng ang ai salang ni kawn ndau da ai lam nga ai hta, San Chyoi mare hte Mawtawng mare hkan na mung shawa ni gaw, Sabaw mare de hprawng koi yen nga sai lam shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw KIA masat 10 taba Hpyen Hpung hte up hkang dap kata na balik dap, immigration makan dap ni kawn July 26 ya shani, Shauhawm makau mayan, Sisa pa, Hkadung pa baw, Hkubung Hkalum ni hta, tsa hpyan galaw ai ngu maram lu ai shara ni hpe shang jep ai lam na chye lu ai. Gara uhpung uhpawng kawn mung up hkang masa grak lagra n nga ai shara kaw, lawhpa myit kaba ai masha ni kawn online masu magaw, tsa hpyan galaw nga ai lam, jan leng ai majaw KIA kawn shang rim ai re lam chye lu ai re. Rim la lu ai hta Miwa mungdan masha ni mung lawm ai majaw, August shata praw 1 ya shani tsa hpyan galaw ai, Miwa mungdan masha, lasha 34 hpe Miwa mung de ap ya sai hte, nkau hpe gaw tara upde hte maren tara jeyang na re lam chye lu ai. Ndai online masu magaw tsa hpyan bungli hpe gara uhpung uhpawng na kadai woi awn ai re hpe gaw, tup hkrak n chye lu ai majaw matut sagawn nga ding yang re. Online masu magaw tsa hpyan bungli hpe mungkan ting shamyit ninghkap nga ai hte maren, KIO KIA kawn mung, mung shawa hpe ding bai ding na jaw, sum machyi shangun ai tsa hpyan amu hpe matut ninghkap mat wa na masing nga ai lam shi sawk Kalang shiga jaw da ai re. Mukuk Muklum kaw, Myen Hpyen Gumshem dap kawn August shata praw 2 ya, hkying 8 manit 25 AM aten ram hta, hpyen gasat Jet Fighter nbungli hte pawng 250 ngu maram lu ai nbungli bawm lahkawng jahkrat gasat ai lam chye lu ai. Nbungli bawm a majaw mung shawa marai 13 asak si sum mat nna marai 14 hkra hkala hkrum ai hte dum nta 10 htenza hkrum mat ai lam chye lu ai. Asak si sum ai hta hpungki langai, ma kaji marai langai hte, la wa ngan marai 11 rai nna, hkra hkala hkrum ai hta la marai 12, num lahkawng re lam, TNLA shiga dap ni ndau da ai jahpan kaw na mu chye lu ai re. Lai wa sai May shata, June shata hte July shata ni hta mung, Myen Hpyen Gumshem dap kawn hpyen hte n seng n ang ai mung shawa nga ai shara ni hta, nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung shawa asak si sum ai lam ni mung, law law nga lai wa sai re. Ya na zawn mung shawa nga ai shara ni hkan nbungli bawm jahkrat gasat ai gaw, mungkan a hpyen htung tara hpe tawt lai ai re nga nna, salang langai gaw ya na zawn tsun ai re. Gumshem ai hpyen dap hku nna, hpyen hte n seng ai, ya na zawn mung shawa ni nga ai shara gaw, nbungli bawm ni jahkrat nga lam gaw, ndai Geneva Convention hpe n hkan sa hta n-ga, mungkan a hpyen htung tara hpe mung tawt lai ai lam, grai sakse, grai law wa sai hku rai nga. July shata 28 ya shani hkying 9 chyen aten daram hta, Mukuk Muklum kaw nbungli bawm sanit jahkrat gasat nna, dai hpang hkying 9 manit 40 AM aten, lani mi hta sha numdaw lahkawng lang nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa marai masum asak si sum mat nna, marai 17 hkala hkrum ai lam mung nga sai re hpe, shi sawk Kalang shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe tishna tang madun yang ngu sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.